Командалар аьзир бола ятыр. Мине, конак уьйде биз токтадык. Эки, бир, эки, уьш автобус пан кетемиз аьли Ногай футбол чемпионат лигасына. Мынав бизди кардашымыз. Сиз, кардаш, кайдан келдинъиз? Норвежден келдик, Норвегия. Норвежден. Атынъ калай? Эрол. Эрол, машалла. Узак йолдан келипсинъ. Норвежде сувык па, кар бар ма? Бар, бар, кар явды. Мундай аьруьв да, куьн шыга ятыр, кара. Командалар аьзир бола ятыр. Мынав турецкий сборный. Мынав бизим часть, российский сборный. Мынав бизде ясуьйкенлер де бар. Ясуьйкенлер де бар. Ассаламу алейкум. Сиз кайдан келдинъиз, акай? Биз Голландиядан келдик. О, Голландиядынъ ногайлары, машалла. Голландия ногайлары. Оьзининъ шарфлары да бар, мине. Голландия. Машалла. О, турецкий сборный. Сиз кайсы такымнан? Биз Коькбоьри. Коькбоьри. Анкара каладан. Анкара каладан. Хош келдинъиз. Машалла. Бар ногайларга салам айтаман. Алейкум салам. Коькбоьри, анавлар да Ногай бирлик. Бу бомбардир ме сизде? А? Бомбардир ме, Роналду ма бу? О аьруьв бомбардир. Месси ме? Месси, Месси. Месси ме? Машалла. О, мине, мине. Энъ де таьтли акай келди. Айналайым. Кайдан келдинъиз, акай? Кайдан? Румыниядан келдик. Румыниядан келдинъиз, машалла. Кимге йибересинъ? Коьп салам. Кимге йиберсенъ де, коьп салам. Достар ТВ. Достар ТВ. Сав болсынлар. Бизге аьруьв карадынъыз. Машалла. Сав бол. Сени беклеймиз Румынияга. Иншалла. Ногайлар шыга ятыр аьли. Yine bu başlarını değiştirmedik. Караймыз ресепшн. Мине, эки бомбардир. Сиз кайсы авылдан келдинъиз, о? Кайсы странадан келдинъиз? Ногайский район. Россиядан да? Россия, аха. Ногай авылымыздан. Ногай авыл, Терекли-Мектеб. Заряженный. Мынав ерде де ногайлар бар, савлай. Баьри де ногайлар. Мынав, мынав ногайлар бар. Сиз кайдан? Авыл, кайсы авылдансыз? Токтамыс. Мунда яшайсыз ба? Бесинши йыл мунда. Машалла. Сен оьзинъ кайтесинъ, может? Аьруьв.